আঁই হই ফারি দে, অনরা ফান হাইয়রে, সুঁড়া হাইয়রে, দাঁতরে নষ্ট গরি দি ফেলাইয়্যো দে ইয়ান। যেত ধরনর শিয়াইক্যা দাঁত হঅ, আর বেঁহা দাঁত হঅ, যেত ধরনর সমস্যাঅলা দাঁত আছে, ফুগে হাইয়া দাঁত, এ দাঁত ইনরে এ ডাট্টাহানাগানর মাঝে ঠিক গরে। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আজি আঁরা এন্দিলা এক্কান ডাট্টাহানাত আইস্যি দে, যে ডাট্টাহানাগানর মাঝে যেত ধরনর দাঁতর সমস্যা আছে, এত ধরনর দাঁতর সমস্যা ইনরে সমাধান গরিবো। এন্দিলা শিয়াইক্যা দাঁত হঅ, আর ফান হাইয়রে দাঁতরে লাল গরি ফেলাইয়া হঅ, হালা গরি ফেলাইয়া হঅ, যেতটইল্যা দাঁতরে কিলিন গরা ফরের, ঠিক গরা ফরের, আর দাঁত বিশ গিয়ই, দাঁত ফুগে হাই ফেলাইয়্যে, এ ধরনর দাঁত ইন বেগ্গিনরে ঠিক গরে দে এ ডাট্টাহানাগানর মাঝে। আঁরা আজি এ ডাট্টাহানাগানর মাঝে আইস্যি দে। এ ডাট্টাহানাগানর মাঝে আইলে অনরা বেশাবেশি ডিসকাউন্ট ফাইবা। এ ডাট্টাহানাগান অইয়্যে দে কুতুফালংগর মাঝে, অনরাত্তোনে কক্সবাজার যা নঅ ফরিবো, চিটাং যা নঅ ফরিবো, ঢাকা যা নঅ ফরিবো। এডিয়ার মতন এডে কুতুফালংগর মাঝেও এ ধরনর ডাট্টাহানা তৈয়ারি গরিজ্যে দে অনরাল্লা বুলি অরে। অনরার ঘরর ভিতরর ডাট্টাহানা। অনরা কুতুফালংগত যদি আইয়ো দে দেকিলে এ ডাট্টাহানাগান লত ফাই যাইবান। আঁরা এ ডাট্টাহানাগানর মাঝে গলি চাই, হন ধরনর হন ধরনর দাঁতর সমস্যারে ঠিক গরে দে ইয়ান। ঠিক আছে, এডে গো আঁরার ম্যাডাম আছে, ওডে ডাট্টারি হাজ গরে দে, ম্যাডামত্তুন ফুছার গরি চাই কিছু। আসসালামু আলাইকুম আফা, আপনারা এখানে কোন ধরনের চিকিৎসা করেন? ওয়ালাইকুম আসসালাম, আমি ডাক্তার ইফাত আরা নার্গিস। আমরা এখানে সকল প্রকার দাঁতের চিকিৎসা করা হয়। দাঁত ফেলা, দাঁত ফিলিং করা, রুট ক্যানেল, দাঁত আঁকাবাঁকা দাঁত সোজা করা, আলগা দাঁত বাঁধানো, দাঁতের ব্যথা কমানো, সকল ধরনের চিকিৎসা করা হয়। আসসালামু আলাইকুম ভাইয়া। ওয়ালাইকুম আসসালাম ভাইয়া। অনরা ডাট্টাহানা ইয়ান হডে আইলে লত ফাইবো দে? আঁরার ডাক্তারহানা ইয়ান হইলো কুতুফালং বাজার, ইসলামী ব্যাংকর ফাশে, কুরার দোয়ানর উঅরে। বুঝন না? তে অনরা এডে হত ধরনর চিকিৎসা গরন দে? আঁরা এডে আসলে দাঁতর সম্পূর্ণ চিকিৎসা গরি। মানে রুট ক্যানেল, ক্যাপ, দাঁত সোজা করা, আঁকাবাঁকা দাঁত, দাঁত ফিলিং করা, মানে জাবা দেওয়া, যারা দাঁত, আক্কেল দাঁত ফালা, আলগা দাঁত। আলগা দাঁত লাগানো, দাঁত পরিষ্কার করা, অর্থাৎ মানে দাঁতর জগতর সম্পূর্ণ হাজ আঁরা এডে করি। তই মানে অডিয়েন্স অকলরে কি হইতে চন, মানে এডে আইলে মানে সুযোগ সুবিধা ভালা গরি, হতে চিটাং, ঢাকার মানে কক্সবাজারর মতন দিলা গরি ফাইবো, এন্দিলা হইতে চন। আঁরার এডে আসলে ডেন্টালের সর্বোচ্চ ডিগ্রিধারী ডাক্তার আছে, বিডিএস ডাক্তার আছে, মহিলাল্লা মহিলা ইয়ে আছে, ডাক্তার যেটা আছে মহিলা, যে মহিলা রুগী চার। জি, জি। আর পুরুষ যারা আছে, ইতারা ডেন্টাল টেকনোলজিস্ট, ইতারা অনার, ওই যারা পুরুষ রুগী আছে, ইতারারে চার। তো আঁরার এডে সম্পূর্ণ জীবাণুনাশক ইকুইপমেন্ট প্লাস যন্ত্রপাতি দিয়ে চিকিৎসা করা হয়। অনরা তো ভালা যন্ত্রপাতি দেহা যার, তই হন যন্ত্র লই হন্দিলে হন্দিলে হিসাবে হাজ গরে দে আঁরে কি দেহাইলে গম অয়। এগুলা আঁরার ওরাল ক্যামেরা, এবা দিয়ে দাঁতর মানে ভিতরে কি অবস্থা আছে না অবস্থা আছে দেখা যায় স্ক্রিনের মধ্যে। আর এবা দিয়ে দাঁত পরিষ্কার গরি, স্কেলার, দাঁত, আর অর্থাৎ জীবাণুনাশক গরি ফেলাই, তারপর যন্ত্রপাতি ধোয়ার পরে আঁরা এবার মধ্যে রাখি, তারপরে আঁরার এডে আধুনিক ডেন্টাল জি, জি। ইউনিট প্লাস আঁরার ভিতরে আরো বিভিন্ন যন্ত্রপাতি আছে, যা দিয়ে আঁরা। অনরা এডে মাইয়াফোইন ডাক্তার আছে, হ্যাঁ। মরতফোইন ডাক্তার আছে, হ্যাঁ। মাইয়াফোইন্দল্লা মাইয়াফোইন, মরতফোইন্দল্লা মরতফোইন। যদি এ ভিডিওগো চাই আইলে অনরা মানুষ অকলরলা ডিসকাউন্ট রাখা যাইবো না কিছু? অবশ্যই, আঁরা মনে করেন এই ভিডিও চাই আইলে অনের পেজের নাম হইলে, অনের নাম হইলে অবশ্যই আঁরা সর্বোচ্চ যেটুকু পারি একটু আঁরা ডিসকাউন্ট দিই। আর আঁরা অনের দাঁতর সম্পূর্ণ চিকিৎসা করে, বাইচ্চা অলর দাঁত ফালানো, দাঁত ফুগে হাই ফেলাইলে, তার মহিলার বিয়া শাদী নঅ, বিয়া শাদী নঅ, আঁকাবাঁকা দাঁতর আর এই জিনিসটা মনে করো হনো মাইফোয়ার বিয়া নঅ, ঠিক আছে না? একটা দাঁত যদি বেঁহা থায় আঁরা উগ্গো চেইন লাগাই দিই, এবারে আঁরার মেডিকেল ভাষাত তো ব্রেসেস, আঁরা এডে খুব যত্ন সহকারে ট্রিটমেন্ট এগুলো গরি থাকি। অনরাত্তুন আর কক্সবাজার যাওয়া ন পড়িব, অনরাত্তুন আর চিটাং যাওয়া ন পড়িব, অনরা কুতুফালং অইলে যে এখন সব কিছু আধুনিক চিকিৎসা আছে আমাদের জন্য, এগুলো বিষয়। মোটামুটি এন হইতে যেত ধরনর দাঁতর সমস্যা আছে, সমস্যা সব কিছু সমাধান অইবো এডে। আঁরার এডে দাঁতর কভারও হয়, দাঁতর অনের সম্পূর্ণ চিকিৎসা আঁরার এডে খুব যত্ন সহকারে হয়, বুঝছেন না? আর আঁরার এডে মনে করেন চিকিৎসা করালে আঁরার এডে ইনশাল্লাহ যে হনো পেশেন্টে ভালো অনুভব করে গিয়ে আঁরা গ্যারান্টি দিতে পারি। অনরার এডে তো হন উগ্গুয়া চিকিৎসা গরের দে দেহা যার বাই, হন ধরনর হাজ গরের দে আঁরে কি বুঝাই দন চাই? ট্রিটমেন্ট কেন আছে যে এবা আঁরার এডে অলরেডি চলে, অনেরে দেখাই। এই ভাইয়ের দাঁত আঁকাবাঁকা, বুঝছেন না? এই ভাইয়ের অনে ব্রেসেসের ট্রিটমেন্ট এবা চলের দেরি আপাতত। ওই আঁরার এডে তো ব্রেসেস ট্রিটমেন্ট অ্যাভেলেবল আছে। মানে এ ধরনর হাজ গরে দে, মানে দাঁত যদি আঁকাবেঁকা অইলে, বেঁহাতুরা অইলে, আঁরার হতাত হইলে বেঁহাতুরা অইলে, ইনরে উজু গরে দেরি। হাজ গরি অরে অনরা যদি এ দাঁতর ডাট্টাহানা ইয়ানর মাঝে আইয়রে চিকিৎসা গরন দে অইলে, বেঁহাতুরা দাঁত, যে হনো ধরনর দাঁতর সমস্যা অইলে, আইস্যন অইলে, আঁর পেজর নাম হইলে অনরাল্লা কিছু ডিসকাউন্ট রাখা যাইবো। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। ভিডিওগরে ফত্তি একজনে শেয়ার গরি দিবা।